Lo Gnalèi, la vouése di patoué. La lenva de la Fèira. Bondzor, madama, vegnade, vegnade maque vére que joli setoule que n'i sit an. Salut ! Vo le queutto pe 40 euro. Na, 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 fiade-mé justo vére. Que dzen jouà ! Le tatà eun bouc. Can l'io pitchouda, avouì si pitchoù tatà eun bouc jouiao toujour, é le roue l'ian bien robuste, mè lo pouchao é vouéyadzao avouì lu, avouì la fantazie. Bra, bra, justo, madama, mè lamerio can mémo vo fé vére le setoule de sit an. Vo le queutto pe 30 euro. Oh, que dzen ! Mé le tatà i dzo de voueu son to coloroù, avètsa sitte, avètsa de sitte, l'a la forma d'an vatse, sitte l'é rodzo é sitte me semble eun polet, ma que joli que. Vouè, son extraordinéo é fran joli. Oh, que le cornaille ! Oh, le sitte, eun montagne, eun tsan, di tsaten, veo bataillao é Tormenta gagnae toujour. Vouè, vouè, vo-z-èi rèizón, mé setta l'a non Savoia. Mé can mémo, tornèn a noutre setoule. 20 euro, vo le queutto pe 20 euro. Sta martchanda que n'i stèisa ! Na, atseto pa ren, na, na, na. Pe dî, caetsouza n'i bon atsetó, n'i prèi lo polet, si pitchoù panì, la couillée. Féo eun pitchoù tor, no vèyèn pi tar. Va bien. Tanque. Au revoir. Bien, merci. Tanque. Todzor la méma conta.